Mai telepon, mai, mai. Oke guys, sebelum menonton jangan lupa subscribe, like, dan komen. Selamat menonton. Ndada sampuri ma ede wa'u. Ndada lapahun. Jadi bau? Maita lao ndeu aka lapa. Mai ni. La Toko na. Pili loko we, di WC we, taha wa'u lao we. Wara ndoto na dombo dawa we. No, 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 no. Paling ta'i dar ka. Mai telepon, mai, mai. Terima kasih sudah menonton video kami. Jangan lupa tekan tombol subscribe, like, dan komen ya. Tekan tombol subscribe.